Digga diggen peeshishti, Kafatse beeresebe telebizhini qay Tsaaratse noonen woriya obsa feesho shafi taani Attum Dorcayda taare nabti inti feeshoshencha taafen be. Debub Woyafa Wodhos Qatn Tophiye atsende kilili Bilxigina Parte 5 ente xooma diidhisi diirisi porograma xoomi peeshennes arsisembe. Debub Woyafa Wodhos Qatn Tophiye atsende kilili Bilxigina Parte 5 ente xooma el'a gammeri didhenere xooma be ezi nashennes woriya daneneri Miretabi qaybe. 5 ente sheeni Bilxigina Parti bo'oseren sheenen irta de'enes dandayi wuxeeta danennes dani obsennes kilile toyi halapmazi Naazi Dokter Injiner Nagash Waageshi nashembe. El'a xillisi gammeriko Bilxigina Parti eese boken alla Bilxigine Parte 5 ente xooma xoomisi Debube Woyafa Wodhos Qatn Tophiye kilile Bongi katami xooma xoomi peeshennes arsisembe. Meese xoome sheeni tosa tosten kilile toyi ukurazi Naazi Dokter Injiner Nagash Waagesh iseren obten ente sheeni beshe irta om'en keetin gammeriko dandayi gija de'enes yeke boqa de'enen cha boqa de'enen denabti wuxeeta dano shenches nashembe. Yeke maykro ikonome boken boqi faren istratejike woto shencha wolqa dano shenchane xaafisennes arsisembe. Indiko maykro ikonome mirqoses bo'oseren shuushe sindane laamiten kadisir bonnoses ne koridere limata habti bo'oseren wuxeeta dano shenchabe ezi barqay obsenbe. Diplomase boken boqe worris laagisiri laamis karidoomen boka boqa yeke boqe atsenden atsendi wosto shencha gaaxa dano shencha wuxeeta nu dano shencha tuukennes tuuki xaafisennes arsisembe. Be'os kilile sheeni beshe en potiske goshen diri kilile sheeni de'en atsendi beshe oca gochkes kari de'en nes wosha imatsi eriqay eqen ocen diri kalkalen wosho shencha goshako parti be ezi nashembe. Debub Woyafa Wodhos Qatn atsendi kilile Bilxigina Parti kiititen kiita kilile toyi ukurazi Naazi Dokter Injiner Negash Waageshi kilile kilila woner qay doomi gutilen diri kiite boka pirqenes yekeri qay beshe laamiten be ezi barqay wosa obsenbe. Daaka de'en. 2017 Tophiye ente sheeni 700 qay kaame timirte naandis wosti qaye boken astamare timirta tamarsiri koytennes arsenbe. Astamarende Timirte Koleji timirte gaatsa dano shencha phonnoses Astamarende Timirte Koleje diinazi Naazi Anten Ayel barqa obsenbe. 2017 timirte ente sheeni kaama de'enes wosti astamare silxana Bongi Astamarende Timirte Koleje arsenbe. Debub Woyafa Wodhos Qatn Tophiye kilili de'en Bongi Astamarende Timirte Koleji sinako 26 enti sheeni 39,000 qay kaame atsendis timirte boka tamarsi astamare boken saladhansi maraqisi bar de'en boken kesi bontsenes nashembe. Astamare Timirte Koleja waane timirte tamarsose tamarsiri xinata kaalo shencha de'en atsende gaatsa dano shencha kilile de'en ake atsendi dano shencha gaatsi tiri bonnoses Astamarende Timirte Koleje diinazi Naazi Anten Ayel arsenbe. Timirta tamarsi tamarsiri koytisose koleje wosen wosis iseren 26 ente sheeni 39,000 qay kaama timirta tamarsen kiitatsendi astamari qay kaama timirte kiitatsendi arennendi qay silxana yekes itsi tamarso shenchane killile timirte digiso shencha atsendis ontse aafen be'i tamarso shencha ezi Naazi Ayel Anteni nashatsi timirte enten 29 de'en issi qay keezi bonoshe astamarendi digira diploma sertifikete darajjen dano shencha woti nashenbe. 2017 timirte ente sheeni 13 timirte bokki qay digiri diploma sertifikete silxane darajjen dano shencha salxanos atsendi qay atsen 730 atsendi timirte tamaro shencha wosti saladhansi qay sinisi silxano shenche bokken madirika tatisoses nashenbe. Astamarendi Koleje diini Anten gamme zoonendi qay qaye astamaren diri baari silxana ontsisi wostin doone sheeni de'en nendiri itsi qari kiitito shencha arsenbe. Koleje astamara ta baare timirta tamaren bokken xinatan are kiite daakki tatiso shencha nashat Naazi Anteni koleje enta boqekin xinata are gubayen tatiso shenchane wuxeeta dano shencha baari qay wosa obsenbe. Dendi atsende phoori gaatsito shencha iitiskari gaatsito shencha irtiskar wodese doomi irtendis yeka yeke bokken gaatsiti gosho shencha nashatsi naazi halapmazi yeka yeke qay isse inde darajje timirte keetendishi timirte gaatsa ga'o shencha xinata are irtendis woto shenchane wolqa dano shencha silxana imiso shenche bokka imi kiitito shencha daakki arsenbe. Wotinko tose kiite sheeni tuukko shencheri wolqa dano shenchane doomi bokken saladhani kiitendis imisenes Nashathi naazi anten boose eren onthe timirten timirtane mata kiitathendiri daniri bonnosesko doomi nashathi bokken nashen kadiri kiitathendi daniri dhammito shencha bokken minthi kiititir bonnosbe ezi baarqay wosa obsenbe. Gosha goshosendi teknolojen gaathiti gosho shencha gobo worede taatnazi goshane goshisose kiitathendi zorra imisenes baarqay wosa obsenbe. Daakaden. Tophiye boqi de'en athendiqa 85 kucha goshane aqqosendi kadisbakko hinze wodiye do'ommi goshshos goshane ba nooniri may woddosi goshiri duuqa um'i ba de'os eren besha hamisko hamkada atha eqen tata hanthe wodiyen athiri zora immon beshe laamisko eboynnes atha baari miidha kadiseneris arsisos eris beyiseren boqe darajen nu beyiseren baare boriqa obti obtate boqiri besi beshe gija dani onthe goli bonenendi de'eneri kele mankabe no de'enni bore boren goshi aqqos atha teknolojis gaathka eba laamisko ebo kay iyezo siris gobi woradis aqisosabe meesen taariqin taaddesi arsen. Shafro amune bisha aybeto. Goye hinno amune bisha aybeto. Nochi. Tiraktera noye goshbako onthe duuqe yarendis gaasbako teknolojin gaathba eqba onthe wuxxeta wookay. Hare elqis um'i teknolojin gaatho shencha elqa hizba um'o shencha elqisko utisen. Teknoloji iyesosiri ankeste ankere maaddoba iyesosendiri meesen taariqin bokendisko iya nashen. Tikkilenya umiyon woye tateti umiyon umiyo qaawe ga, daachecho tuno qaawe ga. Ereri teknolojiya no iyesosiri mayis melisos daapane yuriyane iyesos onthe wuxxeta athiri dano shencha kadisos gibaatabe. Iya nashen worada aqisosabe yekisen elqane um'i boqiqa gafane irtane kaysiri baare boriqa obti obtate boqiriko bonsiri atha kadiri teknolojis gaathi goshi qaro shencha nashen. Kafathe beeresebe televizhini 2017 Tophiye ente sheni sayse enti kiititi gubaya ma'athi wotni wooshe doozi sheni kiitito shenche kiitiri elqaw bisenes arsisembe. Kiititos kiitisko uten elqen woshi beqqari hammos hamako ontsisi mintsiri ganchendisko tatisi hamiri tatisiri gamme kiita bokane meese mankabe. Eris kelen besiri 2017 Tophiye ente Kafatse televizhine dirjita um ene bajete entiqa issine yece enta a kititenne iyesos eris woshi be'iri madreka tatiseneris siraskajjazi meesen Asrat Hayle nashi mine boken kale bare elqako imi keso sincha firqe toset sumi ga'en. Ere sumi kiititen kiitane imisen bajeta naazi Mesfin Woldesillase riporten giddisen. Eris beiseren damoziri 5,948,327.16 bira erisko kiitiri bonenirs nu beiseren 99.1 9 kucha kiite sumi fesheners kiitendis mirqisiri 1,986,329 eriko 51 kucha imisen televizhine jufe saatiri 8,500,000 bira kapitala woy mese kiitendisi kititiri 32 milena gammen 39 milena 434 shaane 656 bira eriko 87.28 kucha bajeta kiiti qari mirqe sumi de'eners elqisen eren bare kiite kifil kifilen kiititosendi kiitisko xurqi xurqen de'eners nashen meesen Asrati taatesata taten um'i kiiti beste irta meesen Asrati taatesata taten um'i kiiti beste irta fiqada imiskara bare elqen kayi eke goli feshos fesha taate qicendis bare qica kadisi kaysos erenchako ere gaxe mankendiqa hanthoza doomi ba tooyisi athanago shincha wosako obsen keetiqa yeka yeke kiitisko um'i eba mosendi bare tooye tooyen elqako ima kiitendisko um'i xalmisiri gammendi elqa imen. Woriya taren kali feshen endi abti taren abti feshen endi diggenne diggen feshatsi wotni woshencha diggen.